Цхьа интересно дийцар шуна. И дика хӀума дийца аьлла ду. Кхуьйсуьйтта дӀайса дӀайча мела бу, дийцинчунна мела бу. Цундела дийца лаьара суна. ХӀаъ, дийдочу дур долуш ма дацари. Мусипов Ваха бохуш вара ГӀойтӀара. Тхан ненаваша вара иза. Тхо Семипалатинская область, Жарминский район, село Георгиевка бохуш цхьа меттиг яра. Цхьа юрт яра, цига Ӏаш дара. Ахьа нохчий бара, немцой бара, казахаш бара, гӀазкхий бара. Ну, нохчий тахаза бертахь Ӏаш бара. Шайга ГӀойтӀара, ГӀой-Мартан гӀой вара цига Ӏавиг. И цхьа ТӀайра бохуш вара, хьекъал дика вочура иза. И вон жала Ӏийна вара иза, Хас бохуш ГӀойтӀа цхьа накъоста, хьа а валлина цхьа цӀенош чу а вахийтина, цигахь Ӏуьйш вара иза. Масех чу а ваьш, иза масех кхаламал вара цунна, новкъа таг вацара, дика таг вара. Дуьйцург дика, тоьар долуш къаьста цо дуьйцург. ДӀадуьйцург цунна хаа хаара. Но тӀаьхьо гала вохуш, гала мелира и, дуьйцург ца къаьстира цо, а тӀаьхьо вообще ца къаьстира цо дуьйцург уже. Но новкъа таг вацара цхьанна, чисто плотный вара, могуш таг вара. Иштта леш и вара тӀаккха нохчий 60, 70 году, 80 году цӀа ихира цига мел нохчий. ГӀазкхий дӀаихира, казахаш маьӀ-маьӀнера хьаихира. В общем, в конце 80-го, начало 90-х, цхьа а нохчо ца виснера цига уже. ТӀаьххьара кхуза вай лулахо веанера, цо шеца хьо вогӀу аьллера цуьнга, и ца веанера. А и цигахь виснера ша. Юха 92 дара, цхьа чрезвычайное положение йолуш, Дудаев веана хан ю и. Тхан ненаваша шен пенсий даккха араваьллера. Кхуза пенсий даккха, кхуза вай Мартанта пенсионный веанера иза. Оцу пенсионехь хьан тхьо Ӏийначу гӀой, бобичгара справка ша аьллера, Ӏийначигара аьлла. ТӀаккха хӀара цига дӀаваханера. ДӀавахча пенсионный чу ваханера, цара аьллера, бобил автобазера и справка я, больницера хӀара справка я аьлла. ТӀаккха больнице ваханера. Больнице чу я а ваьлла, и пхьегӀа метташ а дехьавалий, главврач дуьхьа хетта шен бара. «О, здорово, Ваха, здорово, здорово», — аьлла. «Маракх яц, когда приехал, зачем приехал?» — аьлла. Аша аьлла, бо пенсий даккха хеташ вара аса, и справка яккха аьлла, аса больницера. «А, вон, зайди в бухгалтерию», — аьлла бахьара. «Тебе любую справку дадут, они там», — аьлла. Аша дӀаволлира бахьара. А юха мотт ю, баба, подожди, аьлла. «В чём дело?» — аьлла, цара бо. «Ваха, здесь твой земляк лежит уже полтора года в больнице, парализованный по пояс», — аьлла. «Никому он не нужен, никто к нему не приходит», — аьлла. «А пошли, покажи», — аьлла, дӀаволлира. «Не, не, он не там», — аьлла бахьара. «А где?» — аьлла. «Он в котельном», — аьлла бахьара. «Как в котельном?» — аьлла, цец аьлла ю. «Мы его два-три месяца в палатке держали. Ты же знаешь, у нас нянек нет ухаживающих. Ну, и посовещались, там комната была пустая. Мы его со своей койкой перевели туда». А пошли, а вот котельный чего, ну, цига йоккхуш пеш яра котёл. Цигахь кӀорбар багуш, газ вообще е яцара цу юьрта. Аьхка дуй, ах, кочегар ца хилча, а цхьа иш комната ю, ванна Ӏайбира бахьара. Вот здесь она. И неӀ хьаийша, оццу буьйхьа йогӀуш, хӀокху хаза юххо сан ша бахьара, юхавелира ша. Оццу хьажанан. Вот он лежит, аьлла бахьара. Йо, чу хьажа ша бо. Оха гайта хац мажа бо, мешна бахьа меши бо. КӀарур Ӏаьжа бо, тӀехула ша йиг, хӀуьйца уги бо, хӀуьйца уги. ЦӀа шаш ву, аддал а кӀайхьалла эр дац бо. Оццул буьйху Ӏаьжа бо. Буьйхуш, маьӀна буьйхуш бо. Оцу гӀурт бу бо къаьхьа дедал. Ах, неӀ хьайой, ши хьайша вукхо, ша вевзар бо. Кавказ, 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 элира бахьара кхуза. Ахшина аз девзар бахьара. Вай ТӀайра хьо вац иза? Бара кхаьчча, чӀогӀа лаьцна ша бо. И ваш, ша ваш. ЧӀогӀа ваьлла ша бо. Врача дӀаваха бо. Ахь велха а велха, аккха. Итт цхьа мара волчуьра, неттира ша бахьара. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Да, боху. Сайн вахана хӀу хилахь? Цхьа хьан ваккхана ву со? Хьо се волчаьрца дара? Тахьика бе хӀун тир ма дац? Аьлла, дехка дина. Собар дела, ТӀайра, аьлла, ша хӀинца схьавогӀу аьлла. Ара а хила. Быткабинет бохуш меттиг, ателье яра. Цигахь быткабинет олура цунах. Ведван цига вахана, парикмахер валик, фотограф валик. И чохь мур, и мухӀар, ша дерг, помещение, ма де, сач дата ша боху, хаза чӀогӀа. Хо ардохуш, хо ардохуш, дукха сач деха боху. Парикмахер хала дӀаеша боху, Москва ду того боху, чӀогӀа боху яра боху. ХӀуй сов бар бу корта, Ӏаьржа буьйхал. Ну, цхьа шара, я шара чу Ӏайна таг хӀу дийр ду? Цхьа шара, я шара, цхьаьна чу, цхьа шара кхаа баттахь, ши баттахь, кхаа баттахь больницу чу Ӏайна. Общей сложности полтора года цигахь хьалха. Ах, ю, фотограф ила баша, и сач, сон кхана дизе дона, хьай да лучул сих хьадала иша. Цу суьйра хьан де боху зомбиш, да. Ю, ведван больницу чу ван главврачиг, больницу чу вана, сестрагела бохуша, иштта цӀанве вуша и накъост, хьо дийдале ахча лур дар ша хьуна. Дийр дар ша ила бо. Аса кхин цхьаъ ялаш хьайе бо иши. Оцу котельный чохь шийла хи ду бара, довха дац бара. А прачни Евгеньевич, цига дахьа ду шаьшим догӀу ваьлла. Да хӀу ешина, хӀу яша ила бара больницера. Сан ши шаршу я, мачалк я, сабнаш да, хозяйственный даха сабнаш. Бельё я, трусы, майки, хеча коча я, цура мач я, тӀе ву. Ах, ша ведван ца аллаг шайги ша бу. А уже кхо-диъ ведар хьакхийдинир бо вукхо. Довхи. Оцхьа мухи кечдеш, и деш йохуш, вукхо шен хи тӀе дучу, охьа уьллан муьллат, дел хьаэци бугӀуьйлан, оцу мегар дӀа а тахьа ши куьг диа, сиха дӀа а дагӀаьттан, мега хьалоцуш цуьнга. Йо, вуьйлалаш бо, шен хечу, носки учу ила хьалакачина. Костюм хьаях, вахьайван, певш хьалакашина гӀолаша, лийчу шайга ша у бой. Ша лийчи ша бо. Вукхо хи дуттар бо, вукхо кеш йо бахи. Я ворхӀ сахьтахь лийчи ша бо. ЦӀан ца луш, йо, йо, саба хьоькхуш, мача хьоькхуш, саба хьоькхуш, мача хьоькхуш. И полно зик, я дӀа аьлла, пхоьалкхо цхьа чӀор бу хӀума ца йиса шен бара. Уже цӀанъяьлла лер бара. Ах, тӀа хӀума йоах, майка, трусы, хӀуманаш тӀе а йоах. Гатахь хьан ваха вина хьала. Йо, ведван главврачиг шен а диллинарг двухместный палат лу аьлла. Йо, цхьаъ бен яц аьлла. И йо, чохь цхьаъ ву, и дечу а ваьккхина. И палатка хьан аьлла. Гел шаршу, хӀуманаш цӀенаш, ваха яьккхина. Йо, носилка эцна ша вогӀу хьан. Ша хьалха дӀа а лаьцна, вукхшина тӀера хьан а лаьцна. Хьан валина палатка чу Ӏайла шаьш боху. Вот, тайса, веш бара чу волу, цецваьлла. Ах ши бӀаьрг дал даьлла церг, вилла бара. А медсестрана салаву чу йо, неа бе бо. Ах ша аьлла бо, шу кхуьг хьовса, ша хӀинца хьан вогӀу шу аьлла. Цхьаца хӀума эца кхалла а, а пенсионни чу эккхалура ша аьлла. ДӀавахана, пенсионист дӀа а волуш бара. Йо, элира ша бо, иштта, иштта положение, иштта, иштта аьлла. Пенсия хилла цуьнан хьаэцна цхьа шара, айхьа шара. И хьалур дира еш аьлла. Лур ду аьлла. Цара и аьлла, кхана ламма кийча дуй догӀуш еш аьлла. Юха ведда вахана, тукана вахана, цхьаца кхалла ма яра, хьан а вена, оцу шинна баркалла аьлла. ТӀаьхьарий дика хӀума яийтина, ша хӀума йина, дӀадийша шаьш боху. Юха Ӏуьйрра хьалагӀаьттина, юха пенсионный веана. Царна хӀума сач хьама дер бо, и сач гайта гайтина. Юха царна чӀогӀа гӀуллакх дешина бо, и кеч-кеч дина. Дисина ахча, юха цул тӀаьхьа иза дисиг, Мартан адрес дӀа а дийцина, пенсионный. Цига хьатаса душеш, цига хьаэца дош кхин пенсия хӀинца дуьйна аьлла. Ах, юха хаьхкина, зегистам юха аьлла, билечи эца хьа а веана. Больницу чохь Ӏийша бу, и пенсионер болу цара. Ах, оцу дийнахьа Ӏуьйранна бо, пятиминутка хула бо больница. Оцу пятиминуткехь главврачо элира бо, Когда они плакали, мне так стыдно стало, бабу, перед вами. Как они плакали, как дети. Я главврач, мог бы намного лучше условия создать, но я этого не сделал. Мне очень стыдно перед вами. Я закрылся в кабинете, плакал. Пенсион шадолма яц шоусина. Больницу кеч елла. Ю больница уьш кеч. Ту кешти те уьш кечдар бу. Уьш хадер. Юха машен лаьцна. Регистр бе. ДӀавоьдуш ву шу. Юха арабовлар болуш. Провожать. Это юха боху главврачу. Ни один другой человек из другой нации не сделал бы это, кроме чеченца. Я чеченец сделал. Ой, спасибо, Аллах прислал специально для нас, чтобы забрать его. Ой, спасибо, Боже, начал казахаша бохуш. Юха иштта гӀо деш машен чу виллина. Регистр бе хьавеша. О регистр бе. Иша шуш. ТӀе виллина боху, тӀе дӀа ва ва. ТӀевехкар ша боху, юха иша шуш. И хьалош. Вассар ша боху. Хала дара боху. Ахь охьа ваьссина. Станци чу охьа цигахь охьавилла мегийта. Юха де пхи сахьт Ӏийна шаьш боху цу чохь. Поезд хьа ца йогӀу. Юха поезд хьайеъча. Юха хала де баьлла гӀо велан. Васса шаьш дӀаихна. Чамди иза хьалаца, ила ша боху, тормах бара боху. У тормах ша о сестраш. Сари хьа Ӏена. Просто чего. Царна паласа шаьш. ЙитӀина шена цу чу яхнера боху. Но ацан дикари он адуш. И хухтир боху са чу. И шашу цана положение. Лидер хереше бара. Он та дина их пушун сан вешурше боху. И хала де бара. Тадда соса дубу. Халуч. Чу хала дара боху. И гивер поезд хьавогӀуш. Дегаза хетара боху, на хала де бара. Хала де бара. Сибрех хашеши боху. Хьалавеара. Ва вилен межи палат. Мегита. И вот хӀума халати сагати цӀа жимчунки мортуман даьннисин, инсайна бирвиал, Алмата. Где-то 800 километров Алматас. Юха дӀа, короче, вижна, аьлла шен хӀума йиъна, юха Алмат хьакхаьчча, Алмат охьа ваьссина. Юха цигахь цӀа ваша ша боху. Юха цигахь Ӏийна боху масех сахьтехь. Юха хьалтӀе вогӀуш, иштта хала де баьлла, ца лелало боху. Под 80 килограмм вес, кхин иштта одинаково, цатархьенар вара иш. За 60 тоже иштта. Короче, вот, охьавилла, халла хьала ваьхьна, юха урба хьадохкуш шаьш боху. Иштта цигахь урба вош ве хала дара боху. Поезд иза а цигахь проходящий ду. Пхи минот, итт минот мел йолчохь латтар. И адам хир бара. Адам хир, тӀехь чӀир хир дукха. Хош, одним словом, цхьа буйна хӀума хилча, шен хала дара боху, буйна хӀума хилча, цхьа хӀума йоцуш шена хала хӀуллакх цигахь. И вот хьалвеара бохуш, цу тӀехь хала де баьлла. Юха Астрахь хьакхаьчча, охьа ваьссина, хӀума яийтина, цӀанвина. Юха цхьа нохчийн кӀант кхета, оцу Дала дала мел, кхо де дукха хӀума шаьара, шиъ гиъар, дила бара. И вот поезд цигахь лаьтташ ма яйта, цигахь тохкара ву, аса чохь тӀе латта, паргӀат чу хойла боху. Чу охьа хьайн охьа виллар, хӀума яийтина. Юха цӀанвина. Охьа наб яйхьара, эцна наб яйта. Вот тӀе дайца хьуьйра бахьара даимана. Ши баьржа дуьхьа дахьанца бечу, къежа бахьа вилла. Хаза кхечи. Ша цӀа вала. В общем, хьакхаьчча, гӀала хьакхаьчча, и чуьрачаьрга положение бахнис гӀала. Вокзале охьа ваьссина, вокзал чу охьа ваьлла, юха шен такси лаьцна, ГӀойтӀа вигахь, ГӀойтӀа вигахь, окружной вокзал, автостанция цхьа а ваьлла, цигара хьавора ша. Цхьа ца вайта боху, чуьрачаьрга положение боху, сан капитан, дуьхьал веара боху. Кхидолу ма ца хӀуъа аьлча, ву иштта вогӀуш ву ша, 4000 километр хьавеара ша аьлча, кху кӀант ма вац хьан вузан бен. Герга вац, хӀумма вац, да мичахь Ӏаш ву ма ца хаьа кхунна, ГӀойтӀара цӀера ву, гихтар ву хаьа кхунна, и всё, кхин хӀумма ца хаьа. Юха, хӀумма ца хилла шен йишиган телефон тоьхна, и хаьхкина шен вогӀу тӀехьа а веана, цо чу гӀой бахьара, и капитан чӀогӀа. Яхь ца хетара, цӀа вигара хьан, ти товш тӀе новкъа ваккха. Уьш цхьа вараш ву, къанвешин цига ву уьш, аьлла, яхь ца яьккхича, уьш чӀогӀа чу гӀур бара, вист ца хуьлу бара дуьхьал. Юха цу хьа а лаьцна, ша хьа а лаьцна, гӀо а дина машен чу хьан неӀаре хьа а яьллина вокзале. Чу хьан гӀой тӀе хьадехкаш шаьш боху. Юха цӀахь иштта охьа а ваьссина шен. Юха цигахь лийча ша боху, юха зудчуьнга гӀо а деш, важа дӀавахийтина ша боху йишиган. Зудчуьнга хи а дуьллуш, полностью лийча ша боху. Лийча вина, хӀума яина, цхьа ши-кхаа сахьт тӀе наб яьлла. Юха Ӏуьйра хьалагӀаьттина, юха цига хӀума кхаьллина цига. Юха цӀанвина. И лулахочуьнга машен яьккхина. Оцу машен чу хьайна вайке тхьавеана и. ТӀаккха кура ара хьажа, ворхӀ далаза ду, хӀара машен тӀе са а таса еана аьлла. Ткъа чу аьлла, кхо гӀуна чу а вохура. ХӀара вай ненаш ван ма ву, хӀара кхуллуш ду, пенси даккхийта ван ма вара хӀара аьлла. Ткъа чу веача, короче, и пакхаш дӀа ваха а хиъна, и ша дика ма-дарра хьан дийцира цо. Ах, отец, и боцу баладе, шена гихтар ву хаьа шена, ну хьенан мила ву, мичара ву ца хаьа шена. Хьуна хаьара, шен цо вогӀура хаьара. Дера вогӀу аьлла. Отец тӀе а луш ваьхна, ях, ас мичахь ву тӀе аьлла, машен чу ву. Ас эпаргаш хьа а эцна, иттех дакъа, тӀе чу ву, охьа а ваьхна машен, дӀа Ӏайла, там, полулежа Ӏуьш вара тӀехьа. Ас дӀа Ӏайвеш, вуьйцу цо сразу, дукха бераш дерг, дукха бераш дерг, олар цу тхо. Веача, кес-кес ву вара и цигахь. Ас хӀун тӀаьхьа шозза-кхузза вахана хьаллаца тхо Ӏийчиг. Гинера суна, чӀогӀа марветталаш, чӀогӀа хазахетар гича. Ах, чепа, тахо ду, вула, ага, кхин ма лура, кхо дакъа деш доьду, ас, ваш, че, ва, дуьйна бардо чо, су цигахь, хьай, момент тела, дура, аьлла. Да, ши эр вен дӀавахана. Ах, ас гихтаханчара хуур дуй? Централ тӀех вай Мартан тӀе дӀавуьйчу, стор ачвай Мартана. Валерик циш. Примерно, тӀе, давай ца поворот ю цигахь, ца мелла разна а болуш. Иза тӀехь ма велла, с левой стороны, мелла ца хаза бай бара, здание ши ма йолчу хьала. Ю цигахь цхьаммо техстанци йинера, и сельсовет йинех тӀаьхьо. Сельсовет хьалха сацинера хӀора. Вет ца аьлла, а шу примерно аьлла тесса. Оцу техстанцийн неӀ йилла ю бахьара. Ахь, оцу чохь неӀ йилла ю, чохь хӀотта дойша мел. Чу вахана, «Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум ассалам», аьлла, чу кхаьчча иштта кӀант вара боху. Лекха вуьйш вара, суна вуьйш вара. Вуьйш вара, аьлча, шозза-кхузза гина вара. Ахьа, иштта, иштта, иштта керастанехь, Ӏаш, оцу стаг тӀера бохуш, цуьнан гуш мила шо ву хаьа, хеза ян дуьйцуш, хеза ян бохуш, шен деваш ву къаш вуьйциган. Ой, хӀун тӀаккха, ша отец аьлла цуьнга, хӀара таг и цовшал, и сигат тӀе нисвелла, и лара цӀе вараш вена къа. Яна, муха ца хьажийта цу бара хьан, ша Ӏаш волчуьра, ма цо ца куьйгаш шу бара. И цӀога хьалца эр бара цо. Хьуьлла чохь сан деваша, цуьнга аьллиш эр бара. Аьлла. Шаьш ву, цига кхета дӀахӀоьттина, хӀей, хӀей, хӀу хьаьдилла дуьхьал ву шу бо, отец шен хенан таг примерно. Салам делла, в это время тӀехьа зуда хьайа дӀахӀоьттина боху цунна. Иштта, иштта тӀе боху, ваша вара яхьа. Иштта, иштта вара элла боху. И таг товшал, иштта, иштта тӀе вара шуьга хатаг, аьлла. Хьуьлла тӀехьа леза дуьйла бара, иза инда вист ца хилча, гӀурбула вист ца байкхи. У, хьуд валина, хьоьга хьан баре валина, хӀинца ша айча вит вешалех, а дӀавиг веза хьан валича, хьайн дӀавиг, а вах, хе вах, ца оьшу, ца оьшу, хӀунца ду бозучо. Вист дӀа ца хилла боцу инда. Вац, хӀезух мила хӀу дийду хӀуна хӀинца аьлла. Отец аьлла ю, делахь шен йиш ю бохуш вара, йиш вара мичахь шу ца даьлла. Хьуьлла ши-кхо ца дича дехьа ю аьлла. Хьагайта боху зудчо. А машене вохазина дӀахӀитта шаьш боху, да, уьйтӀа йоху шаьш боху. Тара оцу цӀийнаш ду боху, оха рагӀ кӀела цӀийнаш ду боху. Юха куш дилла ду бара. А дуьхьал йоху зуда ю боху, под 40, 42 долуш. Пенсия ду иштта. Жима зуда ю боху, адам со, хаза товш зуда ю боху. Хьан тӀе ена иштта, иштта, шаьш боху. Иштта боху, хӀо шура яра. Делахь вон ма ши, ши цӀа вайна ма ца илар боху. Дай шара кху цӀа йиш де дакха иза йоӀ. ЦӀа вайна вац. Делахь шаьш иша оцу уьйтӀа данера, оцу хьан ваша бохучо, и вист дӀа ца ла, оцучо иза, иза бехаш шайга. И валаш вена хара, оцу Казахстане дуьйна ила бан. И иштта парализован ву аьлла, по пояс парализован ву иза. Олла ладугӀуш бан, цу ма ца ван бан. Хьан кура хьан мохь туьйхира боху сан, цӀийнда ву бохуш ю. Хьан валаве, хьан валаве, хьан валаве, аьлла кхо шу, хӀу меттачохь со ву ца Ӏаш, шинна ца мукъана хир ду тхойшинна, тхьаьша къамел деш Ӏийна ву тхойшинна. ТӀаккха латта корта хьаэвла бацичо, эр бу, делахь, цхьаъ лелош ша иштта, и шуна дӀалелор ву ша. Хьан юла, хьо яхьа вешин эр бу, отец ша. Вай кумо яц цо чу, рагӀ кӀела хьан ю аьлла. Чу яхьана хьаваза тӀаккха, ша чу валар ву иза. Юха тхан ненан ваша хьа а лаьцна гӀо а дина, мега диван, иза дӀа а хӀиттина. Мотт дӀа а нисбина. Юха ша цигахь ма лелура. Оцу машен чуьра ара, миллиш гӀо деш ара веха. Ги а ваьлла. Хьан чу а валина. Миллиш охьайла, мега тӀе охьайла. Дай ца хьуьйра бара, жоп. Отту цецвер дай ца хьуьйра. Ах, отец вуьйш вуй цо, шен дуьхьа дан баьржина дечу, вийлакъежа бара. Ах, неӀара лаьш. Хила йиш. Яла, яла. ТӀаккха, ненаваша, бахьа хатта сол хи. Нисса оцу цхьа маьӀиг сту, меган юха яр боху цӀийнде. Цуьнга могуш барт кхаьчна шаьш девлча, цу чамший схьа а эцна, саьрч охьадехка бара. Иштта ма-дарра дийца бара. ЦӀийна да боху. Вала бара. ТӀаьхьара эр бу: ахьа дина чӀогӀа доккха ду-на. Цкъа хезна дац цхьаммо дина. ХӀинца ахь дуьйцу сахьтехь, тешар вацара со нах дийча. Ахьа дина чӀогӀа доккха ду. Дера эцур, баркалла, баркалла баьхна. ТӀаккха хьо хьалхьадала аьлла, и пенси дан шуна. Цхьана шарахь, шарахь вахьа эца, цхьана яхьа эцаш, рахьа деана, хӀара ду шуна. Цхьа кепек. ХӀун дийр гал цӀе аьлла шуна? Ши ахьа дина шуна, ша дешна ша дика. ХӀа, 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 эр бан. Так. Зачем дац? Цунах воккха дац, а? И аша хьан ду? И аша хьан ду? ХӀа, дац. И хӀара пенси ду. ДӀагӀо, хӀун дац? ДӀагӀо, цо тӀе виза бан, дӀагӀо бо. Делахь иштта чӀогӀа бохуш, цхьа хӀума бен дуьш аьлла бан. Шайн доьхтаг тӀера хьаэца дуьш, вуьш гӀур дац шайн. Шайн доьхтаг хьаийцар бан. ДӀагӀо бер ца бац, ца даьш, хьан ца ийцар бан хӀокхо. Йо, эр бан. Яхалаш. Аьллиг. Цхьана таг. Дийна шу бу дацара. Юха баркаллаш бен, адалуш шаьш бу. ТӀаьхьа тегга дала марш дара бен, адалуш дац аьлла, оцу йишиг. Шаьш муьтта чу ма венна, любойчиг дуьхьа хьалцӀерачиг, шо хьан луучиг, цуьнан хабар дӀатоху, цхьа хьан тхур ду хьуна, шен гергара нах бу чохь Ӏаш бер. Цу цхьа хӀума валла шен хаийта баьлла. Ва веана, туьйшал дийр дара ша кхунна. Бадар дуьйцур дара ша. Кхо бутт баьлча кхелхинера важа нах. Ца хаийтира йиш. И ваша хьан хетарехь, йоӀаш хӀотто. Лиъар дац сан. Ца хаийтар цо. Иштта положение хир. Иштта нах хир. Иштта гор. Оцу динан дукха хир оцу. Оцу вахтарг. Оцу тӀехь ваша Якъуб ву шо вадархьама ден сан чохь. Вожа гихталлиг и сан деш, массо меттехь хир бу-кх. Шайн дика хуур ду-кх царна. Дала гечдойла, Дела реза хуьлда. Цунна дина, цунна ший кхелхана ший вац, Дала декъахь хуьлда. И шиъ, иштта, хӀара дийца дийцина суна, иза дийцинарш, шайн лаахь дас хьехойтарш, ла а дугӀуш. Дела реза хуьлда массарна.